Alwaati follokaa din da ra, boro fooyaŋ kaa Isa do ka deede a se takaa kaŋ nda Pilat na Galile boroyaŋ kurey mun, waatoo kaŋ ra i ga ngi sargarey kaa. Isa n'i zaabi ka nee: War nka hongu kaŋ Galile borey din nka tee zunubanteyaŋ ka bisa Galile borey jerey, zama i zarabi takaa woo? Ay ga nee war se: abada! Amma nda war mana tuubi, war kul ga halaci nda taka follokaa. Wala mo, boro 18 kaŋ boŋ Silowe sooro hugu kukoo kaŋ, a n'i wii, war mma nee kaŋ i nka goy futu tee ka bisa Žerizalem borey jerey? Ay ga nee war se: abada! Amma nda war mana tuubi, war kul ga halaci nda taka follokaa. Isa yee ka filla yaasayantaa woo deede i se ka nee: Aru foo kaŋ goo nda jeejayɲaa kaŋ a n'a duma nga alaneb faaroo ra, a kaa ka ize ceeci a ga, a mana duu. A nee faaroo goykaa se: Jiiri hinza ne kaŋ ay ga kaa ka ize ceeci jeejayɲaŋoo woo ga, amma ay si duu. A dogu! Macin se a ga nongoo too yaada? A n'a zaabi ka nee: Ay koyoo, a naŋ jiiroo woo hinne, hala ya ciroo tunandi ka birji daŋ a ra. A ga hin ka tee a ma ize tee yeeši. Nda a man'a tee, m'a dunbu. Han foo Isa goo ma cawandi margahugey affoo ra hunanzam zaari hane. Woy foo goo no din kaŋ ganji goo a ra kaŋ n'a tee boro jere jiiri 18. Nga kul ka gum. A si hin ka nga boŋ šerre ba kaccu. Waatoo kaŋ Isa dii woyoo, a ciya a se, a nee a se: Woyoo, ni borojeretaraa ben. A na nga kabey fur a boŋ, dogoo din da woyoo kunturoo šerre, de a na Irkoy beerandi. Amma margahugoo boŋkoynoo futu nda haya kaŋ se Isa na boro noo baani hunanzam zaari hane. A na šennoo zaa ka nee jamaa se: Jirbi iddu ka kayandi kaŋ ra goy ga tee. Wa kaa jirbey din ra ka duu baani, amma manti hunanzam zaaroo hane. Ir Koyoo n'a zaabi ka nee: Almunafikey, war affoo kul nka si nga hawoo wala nga farkaa feeri kaloo ra hunanzam zaaroo hane ka koy a haŋandi wala? De woyoo woo kaŋ ti Ibrahima haamaa, kaŋ Ibilisi nee k'a haw jiiri 18, a mana hima hawaroo din ma hun a ga hunanzam zaaroo hane wala? Kaŋ Isa goo ma šelaŋ, nga nkuwawey kul haw, amma jamaa kul ɲaali nda haya daržantey kaŋ a n'i tee. Isa nee: Macin nda Irkoy laamaa ga hima? Macin ga ay g'a sawandi? A si hima nda kala dumi gurunbu-ize kaccu foo kaŋ se i ga nee mutardi, kaŋ boro n'a zaa k'a say nga saddiɲaa ra. A zay ka tee tuuriɲaa, cirawey na taji tee kabey ra. Isa yee ka nee: Macin ga ay ga Irkoy laamaa sawandi? A si hima nda kala dolobiri kaŋ woy n'a zaa k'a daŋ dika hinza cine farin ra, hala a kul ma tun. Isa koy cawandi koyrawey nda koyra kanbey ra, waatoo kaŋ a ga naaru ka koy Žerizalem. Boro foo nee a se: Ay Koyoo, boro kaynayaŋ no ma hallasi wala? A nee i se: Wa war boŋ gaabi ka huru nda hugu mee kaccaa. Ay g'a har war se, zama boro boobo ga ceeci ka huru, amma i si hin. Za hugoo koyoo tun, de a na nga hugoo miɲoo daabu, a gar war goo taray, war ga sintin ka ganboo kar-kar ka nee: Ir Koyoo, feeri ir se. A ga zaabi ka nee war se: Ay si war bay, ay si war hundogoo bay. Waatoo din, war ga sintin ka nee: Ir ŋaa ni bande, ir haŋ ni bande, n' n'ir cawandi ir farrey ra. A ga tuuru war se ka nee: Ay si war bay, ay si war hundogoo bay. Wa mooru ay ga, war kul kaŋ ti goy futu teekawyaŋ. No din ra, hẽeni nda hiɲe kaamayan ga tee, waati kaŋ war ga dii Ibrahima nda Isiyaka nda Yakuba nda annabey kul Irkoy laamaa ra. Amma war, war ga warrandi taray. Boroyaŋ ga hun dandi nda dangay, hawsa nda gurma, ka kaa ka goro ganda ka ŋaa Irkoy laamaa ra. Nga ne, boro kokoranteyaŋ goo no kaŋ ga kaa ka tee ijinaayaŋ, ijinaayaŋ goo no kaŋ ga kaa ka tee ikokoranteyaŋ. Waati follokaa din da ra, Fariziyeŋ fooyaŋ man Isa ka nee a se: Koy, ma nongoo woo naŋ, zama Herod ga baa nga ma ni wii. A nee i se: Wa koy nee nzungu-izoo din se: Nga ne, ay ga ganjey gaaray, ay ga kate borey se baani hõ nda suba, jirbi hinzantoo ga, ay ga benandi. Amma kala ya ay fondaa zaa hõ nda suba nda suba sii, zama a si hima annabi ma wiiandi nongu ra kaŋ manti Žerizalem. Žerizalem, Žerizalem, kaŋ ga annabey wii, a ga tondi ka borey warra k'i wii kaŋ sanbandi a ga. Cee marje ay baa ya ni izey marga sanda takaa kaŋ nda gorgo ga nga izey marga nga fatawey cire, amma war wanji. Nga ne, war hugoo ga naŋandi. Ay g'a har war se kaŋ war si yee ka dii agay koyne, hala waati kaŋ ra war ga nee: Albarka ma huru boraa ra kaŋ ga kaa ir Koyoo maaɲoo ga.